poraus won the same topic, porausen manau, nge part two. Iwe, ngenikemi ekkana ouse katon ewe part one, it's okay. I can go quickly over it. Iwe sia pwan tongeni move into part two. Iwe, ewe part one, iwe ngang ua touch won Romans chapter 1, verse 16. Era, usap sawe seni ewe porausen manau, pun iei ewe manamanen Kot mi tongeni amanaua chokkewe meinisin mi nuku. A akkom ngeni ekkewe chon Juta, nge mwirin pwan ngeni ekkewe chon nukun Israel. So, ena kapas porausen manau mi nom non na verse, Romans chapter 1, verse 16. Era, iei ewe manamanen Kot mi tongeni amanaua chokkewe meinisin mi nuku. So, porausen manau, the gospel, i era mi tongeni an epwe amanaua chokkewe meinisin mi nuku non. So the question I received in the last video si fori ren ei kapas porausen manau, iwe, the question was this. What is porausen manau? Ika met ei porausen manau, if fosun Merika is, what is the gospel? What is the gospel? The gospel, short answer, iwe, the good news of Jesus Christ. The gospel, for long answer, iwe, it is what Jesus Christ did for us on the cross. Ren ach sipwe wano ekkoch scripture, iwe John 3:16. Pun iei usun an Kot tongei fonufan, a fangeno Noun Anaemon Jises Kraist, pun iteiten aramas mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe ani manau esemuch. In the book of Romans, nupwen ach chiwen nonnom non tipis, Kraist a fen mano fan asengesich. So many, so many scriptures si mi tongeni ach sipwe wanong, ach sipwe awewei, ika ach sipwe apochokuna ei poraus ika ei kapas eis. What is the gospel? Iwe ach sipwe fen attawa ena kapas eis, iwe, what is the gospel of Jesus Christ? Pwe ina wesewesen tamanon. The gospel of Jesus Christ is simply everything Jesus Christ has done for us on the cross. It is the finished work of Jesus Christ won ewe irapenges. Met Jises Kraist a fori, an Kot ewe akkot fan itach, an epwe tinato Noun Anaemon Jises Kraist, pun epwe mano fan asengesich, pun ach tipis epwe tongeni musuno ren chan mi manaman, iwe a pwan tongeni wor ewe bridge, ewe bridge, ach sipwe tongeni tori sefan ewe Kot Sam, a wor ewe epet pokiten tipis ren ekkewe aewin aramas ren Adam me Eve, nge pokiten an Kot tongei fonufan asemuch sipwe chok pout mwanino, a fangato Noun Anaemon Jises Kraist. Iwe through his son, sia tongeni ach sipwe etto ren ewe Sam. Ach sipwe tongeni niwin sefan, ach sipwe tongeni redeem, ach sipwe tongeni nimenim seni tipisin ei fonufan. Iwe sia tongeni niwinto ren ewe Kot Sam. Iei ach sipwe tongeni chok wato ewe part one ngenikich. Iwe, ei part two tonight, porausen manau part two, epwe answer-ini ena kapas eis. Emon ewe eis, what is the gospel? Iwe, ngang upwe anneani Romans chapter 1, verse 17. Ei a tongeni pwan ponueni ewe kapas eis. Mi chommong scripture mi tongeni ponueni ewe kapas eis. Romans chapter 1, verse 17, era pun ewe porausen manau a pwarata usun an Kot akkot. Kounomo? Iei pwan ei porausen manau. Ei porausen manau a pwarata an Kot akkot. It is God's plan to save humankind through his son, Jesus Christ. This is one answer. Mi chommong scripture mi tongeni an epwe answer-ini ei kapas eis, what is the gospel? Iwe first answer sia tongeni ponueni non ei chapter, Romans chapter 1, verse 17. Pun ewe porausen manau a pwarata usun an Kot akkot. Sia weweiti an Kot ei akkot. What is God's plan? An Kot ei akkot a fakkun pwapwano non Noun we Anaemon Jises Kraist. John 3:16, ren chok an epwe pwan capture ach nenien ekiek me chechemeni. Nge inan pwan ewe porausen manau. Ika ach sipwe answer-ini ewe kapas eis. Pun ewe porausen manau a pwarata usun an Kot akkot, faniten an aramas repwe kuna pung me mwan. Ei a fis ren nukunuk seni nepoputan tori nesoponon. Very important ekkana ngenin poraus. Ei a fis ren nukunuk, by faith. Nge sipwe fokkun nukunuk seni nepoputan tori nesoponon. Seni nepoputan tori nesoponon, sipwe fokkun nukunuk non ei porausen manau. Met ei porausen manau? An Kot kokkot an epwe safeini aramas through his Son, Jesus Christ. Praise the Lord. Ika pun ei kapas a fen bless you at this moment, share this broadcast. Wona Facebook, share it in your groups, share it as a Messenger message ngeni om kana family me friends. Ika pun en mi nuku nge ir mi need this porausen manau, this gospel, like we all do. Usap era ika en mi nuku ir mi need. We all need, we all need a gospel of Jesus Christ. So that's the first kapas, chapter ika verse a anisikich. Era, ngang upwe continue, era, usun ewe taropwe mi pin a apasa, ewe aramas mi kuna pung mwen mesen Kot epwe manau ren an nukunuk. So you see this, just one verse nge a answer-ni ei kapas eis, nge a kapas nukunuk mi pwan chok niwin. Pwe ei chon makkei puken Romans, e mochen nge sipwe wesewesen get the idea nge it is through faith, by faith in Jesus Christ alone. Nge a mwarar ei verse pwe e get, e angei seni pwan eu puk non in the Old Testament. Era, Habakkuk chapter 2, verse 4. Era, e angei ena poraus, ewe aramas mi kuna pung mwen mesen Kot epwe manau ren an nukunuk. Epwe manau ren an nukunuk. Ekkana poraus, e Romans chapter 1, verse 17, e angei seni eu puken non Old Testament. Ina re mi nom non na verse. Ewe aramas mi kuna pung mwen mesen Kot epwe manau ren an nukunuk. Those words came straight from the Old Testament. So, check this. Paul e angei ekkana kapas non Old Testament, an epwe, ifa we, epwe chok kuna ei manau esemuch non Jesus Christ through faith. It is same in the Old Testament, carried into a New Testament. Taitap chok. Met ekkewe Old Testament people re fori, ar repwe tongeni pwan, ifa we, kuna manaman ika kuna pung me ren Kot, ika kuna mettoch mi amwarar Kot epwe fori, it is also pwan ren ar nuku met Kot a urenir repwe fori. Iwe a carry into the New Testament, nupwen a fis met Jesus Christ a fori fan itach, it is also the same thing. Nukunuk ika faith non met Kot mi pwan ngenikich non Noun Anaemon Jesus Christ. So it's not like, esap wewen nge the Old Testament is a different gospel, iwe a eto non ei New Testament a pwan a different gospel. No, it's the same gospel. It is by faith, through faith. Ewe mi wor sokkonon ewe Old Covenant me New Covenant, era ese mi weweiti ren pekin covenant. Nge ren by faith, it is the same. Nukunuk non ewe Old Testament, kopwe nuku non met Kot a ereni nour kewe chon, ereni nour kewe prophets repwe ereni ekkewe aramasen Israel repwe fori, all they need to do is believe. Nge met ekkewe prophets ra apasa a feito seni Kot, repwe nuku non, repwe apwonueta i, repwe anneasochisi, iwe ra fori. Iwe a eto non ei New Testament, Paul ese pwan era nge mi a sokkono, nge mi chok pwan fori, nge epwe chok by through faith non met Kot mi pwan fang ngenikich. Kot e fang ngeni nour kewe, ika e ureni aporausa ngeni nour kewe prophet, ika met oupwe apasa ngeni my people, iwe ekkewe prophet ra uta, iwe ikkei poraus ra kan apasa, ra kan era, ewe Kot mi napanap, iei met a apasa non fosun Merika, thus saith the Lord. Iwe ra apasa efou me efou kapas met Kot a urenir repwe apasa ngeni ekkewe aramas. Iwe ekkewe aramas, they have a decision to make. They need to believe it, they need to accept it, and they need to anneasochisi. Iwe a eto non ei New Testament, same thing. Kot a fangoto Noun Anaemon Jesus Christ, a urenir ekkewe chon kaeo iei met oupwe apasa, iei met oupwe fori, iwe ekkewe chon kaeo ra tou ra pwan aporausa, oupwe nuku non Jesus Christ, a tori pwan same thing, pwan aporausa chok, nge sipwe chok pwan wanong ach met, ach faith, ach nukunuk non met Kot mi fang ngenikich. Iwe ina, pun ewe porausen manau a pwarata usun an Kot kokkot. An Kot kokkot, iei ei sipwe pwan wanong ach nukunuk non. Nge, era a fis ren nukunuk seni nepoputan, pwan tori nesoponon. You have to wesewesen nuku non met ei Kot mi fang ngenikich seni nepoputan tori nesoponon. From faith to faith. Amen. I really needed to make that epwe clear. Iwe, pwan sukuno Paipen ngeni Ewin Korint chapter 15. Ua katon chok pwe ina epwe chok pwan niwin ekkana sokkun ir poraus, seni nepoputan tori nesoponon. Katon chok. A men auchea. Ewin Korint chapter 15, verse 2. Era iei ewe porausen manau oua kuna manau ren, are oupwe komochunuk won. Nge are ousap komochunuk won, ami nuku a namotongau. Do you see that? Era non ewe Romans, era sipwe nukunuk seni nepoputan tori nesoponon. Iwe me ikanian a, in other words, it's the same idea, nge a chok in other words. A era, nge sipwe komochunuk won ei porausen manau. Pwe era ika sise komochunuk won, iwe ach nukunuk a namotongau. Non ewe puken Romans chapter 1, era sipwe nukunuk seni nepoputan tori nesoponon. Ikanian a chok era ika sipwe wesewesen komochunuk won. Pwe ika si nikitano, iwe ach nukunuk a namotongau. You see that? Mi chok ifa ewe, the same thing, nge different words. Iwe ena verse 3 a pwan answerini ewe kapas eis, what is the gospel? Ena verse 3 a pwan answerini ewe kapas eis, what is the gospel? Verse 3 era, ua ngenikemi minne ua fen angei met a fokkun auchea, pwe Kraist a mano fan iten ach tipis, usun a mak non ekkewe taropwe mi pin. There it is again. A pwan tongeni answerini ewe kapas eis you received last time. What is the gospel? Pwe a peias, nge mwirin unungat ran a manausefan ita, usun a mak non ekkewe taropwe mi pin. Inan a fakkun pwan answerini ewe kapas eis, what is the gospel? A men auchea ach sipwe wesewesen nuku seni nepoputan tori nesoponon, iwe ikanian a pwan urenikich nge sipwe komochunuk won, nge sisap nikitano. Pwe are sipwe nikitano, iwe ach nukunuk a namotongau. Do you see that? Ina sipwe chok kuna ena ngingin poraus. Hold on to it. Believe in it. Seni nepoputan tori nesoponon. Katon chok, ina pwan niwinsefan, nge pwan in other words. Ina pwata a men auchea, auchea ach sipwe nennengenochu. Hebrew chapter 2, I'm sorry, Hebrew chapter 3, verse 14. A pwan apasa, pun oukich meinisin sia chiechien Kraist, are sia komochunuk tori nesoponon. Kouno mo pwan. Do you see that? Mi chok pwan niwin ekkewe same idea, same, ifa ewe, netip same, nge a chok different, in different words a set up, e. Nge mi chok same, mi chok tied up ngeni ekkewe verses sa fen anneani nepoputan. Upwe pwan anneasefani Hebrew chapter 3, verse 14, era, pun oukich meinisin sia chiechien Kraist. Very important. Era kich meinisin sia chiechien Kraist. Are, ika pun, if sia komochunuk tori nesoponon, won ewe apinukoch sia ani seni me nepoputan. Excuse me. Excuse me. Iwe, upwe anneasefani, era, pun oukich meinisin sia chiechien Kraist, are, circle that word, are. But in English it can be if. If. Are sia komochunuk tori nesoponon, won ewe apinukoch sia, won ewe apinukoch sia ani seni me nepoputan. Ose kuna a pwan niwin met ewe mi fen mak non puken Romans concerning ei porausen manau. Non puken Romans chapter 1, era sipwe hold on won ewe faith seni nepoputan, sipwe nukunuk seni nepoputan tori nesoponon. Iwe sia etto non Ewin Corinthians, met a pwan urenikich, era sipwe nuku non ei porausen manau, nge sisap nikitano, sipwe komochunuk won ei porausen manau. Pun are sipwe nikitano, iwe era ach nukunuk a pwan namotongau. Iwe me ikeia, non Hebrew chapter 3, verse 14, a pwan urenikich nge, o kich meinisin sia chiechien Kraist, are sia komochunuk tori nesoponon won ewe epinikoch sia ani seni me nepoputan. Do you see that? Mi chok pwan niwin nge a pwan in different words, because it's very important ei porausen manau ach sipwe keep it non ach nenien epinukunuk. Met Jises Kraist a fori won ewe irapenges, the finished work of Christ. Iei ach ei epinukunuk, iei met ei sipwe wanong ach nukunuk non, pun iei an Kot ei plan of salvation, an en me ngang sipwe tongeni receive-ini ei blessing of God ren ach sia wanong ach faith, wanong ach hope, wanong ach trust, turanong unusan inisich, ekiekich, manauach, ngunuch non met Jises Kraist a fori me won ewe irapenges. Praise the Lord, praise the Lord. Amwarar an Kot ei umoumoch ngenikich. Amen. Bless-ini ei pwan eu, ifa ewe, illustration I heard from pwan emon fellow pastor, a men pwan bless-ini manauen nguni ren ei kapas, the grace of God ika umoumochun Kot. Era, umoumoch ika grace of God, ei umoumochun Kot me ei mettoch kirekiroch, Kot mi wesewesen uren. Kot mi wesewesen uren kirekiroch me umoumoch. Nge mi wor difference in ekkei ru mettoch, mercy me grace. Era, an ewe illustration era nge, ifa ewe, ika emon polis a stop-ini emon aramas a speedo, ekkoch speedo won ewe freeway, e. Iwe polis a stop-ini en aramas, iwe ita epwe fen ngeni noun tikit, nge ese ngeni noun tikit, a chok ureni nge, go and don't do it again. Ena, mercy. Iwe nge, umoumoch iwe ien. Same situation. Polis a kouno an aramas a speedo won ewe freeway. Iwe a ureni, don't do it again. Nge a fen pwan angei och niffang ngeni. Niffang wewen. Iwe the question is, does that person deserve ewe niffang? Answer, no, ese deserve-iti. But that is the picture of grace ika umoumoch. That is the picture of grace ika umoumoch. Kich sia chiwen nonnom non tipis, nge Kraist a fen mano fan asengesich. Nupwen ach chiwen nonnom non tipis, nge Kot a fangeno Noun we Anaemon Jises Kraist, pun iteiten aramas mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe ani manau esemuch. That is umoumoch. Ina ena grace of God. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord, praise the Lord. Pwan sukino Paipen ngeni Hebrew chapter, this time chapter 4. Hebrew chapter 4, verse 2. Hebrew chapter 4, verse 2. Iei met a pwan apasa. Pun sia pwan rongorong ewe porausen manau usun chok ir. Ir ra rongorong ewe poraus, nge resap feioch ren, pwe nupwen ar rongorong resap etiwa fan ar nuku. Praise the Lord. So, ena verse a aiti ngenikich, nge ei porausen manau, ei gospel of Jesus Christ, mi wor feiochun. Mi wor feiochun. Nge ei feiochun sise tongeni ach sipwe angei. Ese tongeni an epwe ach ika pwe sise, nupwen ach sia rongorong, sise etiwa, sise pwan nuku. Very important when we receive the gospel of Jesus Christ. Sia weweiti, what is the gospel? The gospel is what Jesus Christ did for us won ewe irapenges. Meinisin, all the finished work of Jesus Christ on the cross, that is ewe gospel. Iwe ina ena sipwe wanong ach epinukunuk won. Iwe ena scripture era, ika pun oupwe rongorong ei porausen manau, nge sise etiwa fan ach nuku, iwe the feioch, the blessing of ewe gospel ese tongeni an epwe ach ika pun sise wanong ach epinukunuk non, wanong ach nukunuk non, etiwa nupwen ach rongorong ika ausening. Iwe mi wesewesen wor feiochun ei gospel of Jesus Christ. So I hope nge ewe kapas eis etou won ach ewe last video, what is the gospel of Jesus Christ? A answer won ei video, porausen manau part 2. Nge met ua fori non ei next video, iwe I emphasize seni ewe kapas eis. And at the same time, ua pwan pachenong ena sipwe komochun nuku won seni me nepoputan tori nesoponon. Pwe nupwen sipwe komochun nuku won seni me nepoputan tori nesoponon, iwe feiochun sipwe tongeni ach sipwe angei. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Nge mi pwan wor feiengawan. Feiengawan ika pwe sipwe rongorong, sise etiwa, sise nuku, si nukunukumang ngeni, si anneasonap ngeni, iwe sise tongeni ach sipwe receive-ini feiochun ei. Nge I believe that we all want ei feioch, e. Nge fan ekkoch iwe mi kan pwan wor tipen fituk, mi kan pwan wor nukumach, mi kan pwan wor tunano, mi kan pwan wor, oh, I agree, I'll do it when I'm older. Ngenikemi kan mi chuen in your 20s, I'll do it when I'm 30, I'll do it when I'm 35. Nge I want to let you know nge the scripture says, ikenai chok ranin kuna manau. And also in the same book, praise the Lord, in the same book, Hebrew chapter 4, chapter 3, fan ru a era ei tittin poraus. Hebrew chapter 3, verse 8, 7 me 8, era, ikenai, are oua rong mwenien Kot, ousap apochokuna nenukemi. Ousap apochokuna nenukemi. Same chapter, chapter 3, verse 15, a pwan eniwini sefani, ikenai, are oua rong mwenien Kot, ousap apochokuna nenukemi usun ami kewe neo. Second time. And then, guess what? Hebrew chapter 4, verse 7, a pwan eniwin sefani, ikenai, are oua rong mwenien Kot, ousap apochokuna nenukemi. Three times ekkei poraus mi eniwin me eniwin. Pun the Holy Spirit a, ifa we, inspire-ini ei writer, ei chon makkei ei puk, pwe a mochen nge kich, Ngunun Kot a mochen nge kich sipwe wesewesen get it in our bones, in our mind, in our heart, in our spirit, in our soul. Nge today, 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 ikenai chok ranin kuna manau. Ouse kuna ena tittin poraus, era, ikenai, are oua rong mwenien Kot, ousap apochokuna nenukemi. Fan unungat a eniwin ekkana poraus. Three times, not one time, not two times, but three times in the book of Hebrew, mi eniwini, mi eniwini, ikenai, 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 are oua rong mwenien Kot, ousap apochokuna nenukemi. Fan unungat. Today, I encourage you, ami meinisin chon ausening ngeni ei video, oua rongorong porausen manau. What is porausen manau? Met Jises Kraist a fori won ewe irapenges fan itach. Non ach chiwen nonnom non tipis, Kraist a fen mano fan asengesich. Non ach chiwen nonnom non tipis, Kot a fangeno Noun we Anaemon Jises Kraist. Non ach chiwen nonnom non tipis, Jises Kraist a weri ach ewe irapenges. Nge nupwen a weri ewe irapenges, Jises Kraist mi sinei nge epwe pwan wor ekkoch repwe nukunukumang ngeni ei porausen manau. But yet he still carry it. You know why he still carry it? And he still die on the cross? You know why he still did it? Because he also know nge epwe pwan wor ei mwichen aramas repwe rongorong ei kapas allim, repwe rongorong ei porausen manau, repwe etiwa, repwe nuku, repwe receive with all of their hearts, soul, and mind. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Praise the Lord. Iei popun, tonight, ika pun en ka rongorong ei porausen manau, fan unungat anen niwin. Ikenai, are ka rong mwenien Kot, kosap apochokuna nenukom. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Ika pun en kemi rongorong ei porausen manau today, if you watching it on the replay, nge ei kapasen porausen manau mi kuri nenukom, ka mefi usun om toau seni Kot, seni nom tori non ei fansoun en mi chok fori usun netipom, fori usun netipom, fori usun netipom. Nge iei ka rongorong ka porausen manau, ka rongorong usun met Jises Kraist a fori fan itach, ka rongorong pun nupwen ach chiwen nonnom non tipis nge Kraist a fen mano fan asengesich pun a mochen epwe seifinikich seni ewe nenien ekkei mi ku seni ikenai tori feinfeino epwe efeiengaua chon Nukunukum ma ika chon nukumach. Ikenai ka rongorong nge Kot mi mochen seifinuk. Ikenai ka rongorong nge ikenai chok ranin kuna manau. Ikenai ka rongorong nge kosap apochokuna nenukom nupwen Kot a poputa to deal with you. You know, mi wor emon preacher ngang upwe rongorong an afanafan, iwe sia pwan kuri. Era, the moment God began to deal with you, that is the moment that we need to really consider saying, "Yes, Lord." Because you never know, you never know if that is the only time Kot epwe deal with you. Nupwen ka rongorong ena mwenien Kot ngonuk ikenai, ka mefi usun an Kot kapas ngonuk ikenai, begin to say, "Yes, Lord. Yes, Lord. I'm going to say yes to met ei Kot mi fang ngeniei non Jises Kraist." Pwe ponuen ewe kapas eis, what is the gospel of Jesus Christ? An Kot plan fan itom me fan itei, ach sipwe tongeni niwiniti through his son, Jesus Christ. Nge sia rongorong non ekkana scripture meinisin, nge e mochen nge sipwe nuku non seni nepoputan tori nesoponon. And sia pwan rongorong fan unungat nge ikenai, ikenai chok, sisap apochokuna nenukach nge sipwe etiwa mwenien Kot ngenikich. Ika pun en mi receive-ini ei kapas allim ikenai, ei poraus allim ikenai, nge you want to give your life to Jesus, ngang upwe encourage you nge Kot a kuna nenukom. Ika pun nenukom mi wesewesen wenechar ngeni Kot non ei fansoun, ika pun nenukom mi wesewesen wenechar ngeni, Kot mi esinna. Iwe ika Kot epwe esinna unusen nenukom na mi wenechar ngeni non ei fansoun, pwe ka ekieki nge, "Oh man, I've been living in sin all this time, but today I have received the gospel. Today I know that God does not want me to live feinfeino chok non ewe nenien ekkei, but God actually cares for me and actually wants me to be saved and actually send his son to save me." That is a love sise tongeni ach sipwe kuf. Iwe ngang upwe apochokunok nge ika pun en kapasen Kot mi kuruk nepwinei, kosap apochokuna nenukom, fokkun sacheta ngeni Kot. Iwe Kot a tongeni esinna ennetin netipom. Tingorei Kot, Kot, kose mochen omusano ai tipis. Non Paipen a apasa nge nupwen sipwe pwarata ach tipis ren awach, iwe Kot epwe kuna, epwe esinna nenukach mi wenechar, iwe i epwe omusano ach tipis. He is faithful and just to forgive. Pwarata om tipis, aier seni om non tipis, iwe tingorei Kot seni ikenai tori feinfeino, ua mochen nge en kopwe ai Samon. Kose mochen anisiei. Iwe Kot epwe pwisin esinna om nanukunuk. Iwe i epwe fangonuk ngunun ewe mi. Iwe, praise the Lord. Pwan fifitikich me ani echekkon non ei fansoun. Sachikare, ach Kot won nang, otuare epwe anisikich. Fagoto pochokun kinamwe non Jises Kraist sipwe angei. Don't go out yet, pwe sipwe iotek. Amen, pwan auchea sipwe iotek. Ngang upwe pwan iotek fan itemi meinisin, chon ekkewe senin seni nepoputan ewe, pwan tori nesoponon, amwarar ei porausen manau. Ei porausen manau era sipwe komochunuk seni nepoputan tori nesoponon. Sisap nikitano. Praise the Lord. Let me pray for all of us tonight. Semei Kot mi fakkun unusen napanap non nang, Semen ach Samon Jesus Christ. Lord, we praise you and we thank you for your love and your mercy. We praise you because we know that you are full of grace and mercy and truth and light, all in your Son, Jesus Christ. Mwareituk ai Kot, kinisou ai Kot ren om umoumoch. Father, I pray fan iten meinisin ekkei aramas ir mi katon ei live video. Ngang ua iotek fan iten meinisin. Usun om kapas a mor nefinen meinisin, I pray, Lord, nge ekkei netip ir mi rongorong om ei kapas allim ikenai, nge ir mi wesewesen etiwa ren unusen nenuker. Ir mi wesewesen nuku usun met Jesus Christ a fori fan item won ewe irapenges. Lord, I pray that your Holy Spirit will lead them seni ikenai tori feinfeino chok. Lord, I pray, ekkei aramas ir mi rongorong ewe kapas allim, ewe porausen manau, nge ir mi wesewesen etiwa, ir mi wesewesen nuku. Lord, I pray in Jesus' name, may your Holy Spirit fitir seni ikenai tori feinfeino chok. May your Holy Spirit lead them seni ikenai pwan tori feinfeino chok. May your Holy Spirit anisir ar repwe tongeni live ika manaueni ei manauen souneng seni ikenai pwan tori feinfeino chok. Lord, we humble ourselves because we know that without Jesus, we cannot do anything. So, Father, I pray in Jesus' name, om kapas a apasa, ika pun aipwe tungoruk, pwe kopwe fang ngenikem Ngunum we mi pin, iwe kosap ngenikem efou fau, ika pinawa, ika emon ik, ika whatever, nge om kapas a ura, nge ika aipwe tungor, pwe kopwe ngenikem Ngunum we mi pin, iwe en kopwe ngenikem Ngunum we mi pin. Oh, Father, we praise you. Your word ese tongeni an epwe mwan, en emon Kot mi anukunuk, mi faithful, kese tongeni apasa och mettoch nanew, iwe ikenai, ika nesor repwe non ka ekkesiwini. No, you are the same yesterday, today, and forever. So your word has said, nge ika pwe aipwe tungoruk, pwe kopwe fangoto Ngunum mi pin epwe nonnom rem, epwe emwenikem, iwe en kopwe fang ngenikem Ngunum mi pin. Iei ukukun om mochen, nge aisap pout mwanino, ngang upwe nonnom rem tori feinfeino chok. Lord, we praise you and we thank you ren ukukun om mercy me om grace. Lord, we praise you ren ukukun om mochen, ngang upwe nonnom rem tori feinfeino chok, mi pwapwano non noum we mwan, Jesus Christ. Father, I pray over meinisin ir mi katon ei live video, pwan tori ekkana repwe katon on the replay. I pray for them, Lord, nge repwe receive your word by faith, and may they receive the blessing ren ar nukunuk non ewe gospel of Jesus Christ. I also pray, Lord, ngeni ion mi mefi sokkun metek non inisir right now, sokkun samau, sokkun ei flu, ei mor ika ei wokopwot ika ei cheta ika ei fou, I pray, Lord, by his stripes we are healed. Ua pwan iotek non ai apinukunuk, non usun om kapas, non usun met Jesus Christ a fori fan item. May you heal them, Lord, and may we do nothing but praise you for it ren om umoumoch ngenikem. Kinisou ai Kot, iei ai iotek fan iten am meinisin chon rongorong om we kapasen manau nepwinei. In Jesus' mighty name, ngang ua iotek ekkei meinisin. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kinisou chapur ngeni kemi meinisin chon fifiti ach ei live video. Again, I encourage you, ika mi bless sinuk, also share it on your Facebook, share it in your group, pwe chienom kana friends repwe pwan receive the same blessing en mi pwan receive fini. Kinisou, ousipwe pwan chok.